Ripengrang rimchaksoa mo, da·alni date ian 12 tarik aro ja 4, 2025-ni video ong·e. 12 tarik aro ja 4, 2025-ni aganagano, re·bagimin result-rangko an·ching niangskana da·o mo. FR baitako kal·ataha. Na, sorry mo. Ian first round-ode ian baitako kal·ataha. First round-ode baitako kal·ataha. Sorry, 84 kal·ataha mo. Indigimna second round-o baitako kal·ataha. Second round-de ian baita number kal·ata. Second round-de ian 99-ko. Sorry mo, name siatna. 99-ko kal·ataha mo. Ia 84 number-o success ong·ama ong·jama na·simang ma·sinok mo. Jeko anga on·atachim na·simangna ia 99-oba success ong·jajok. Mainanoba anga na·simangna anga baita baita gutirangko house ending-rangko on·atachim na·simangna mo. Jekon ia house mangmangsan first round-o success ong·ako man·jokne. Je number-kon anga tilsa komijok mo first round-o, indigimna. Ia 84 number-o baitachim, ia 85 number-ko on·atachim, nong. Ia 85 number-ko on·atachim, deba mai dakana ian tilsa batjok mo, tilsa batiming ian baitako kal·ataha, ian 84 number-ko kal·ataha mo. Acha jebong bo, man·gipa man·aha na·simang, jerangan house ending kal·a, house ending kal·bade man·engen, je number-kon house ending on·atachim na·simangna mo. Ian 8 house-ko anga na·simangna ian on·atama on·jama ian 11 tarikniko video mo, nibo mo, tol·ama bebema house ending-o success ong·e on·ama on·jama, maidake on·ama on·jama na·simang niangskabone. Degim na·simang ian first da·o je formula-rangko on·na miksonge niangskana mo. Na·simang salsa, salgni, salgittamba success ong·ja, na·simang jajrengna gita nangjawa. Sagipao success ong·jade, gnigipao gittamba success ong·jade ian brigipao dake na·simangna. Anga jeko na·simangna success ong·ani, jekon je house-rangkon anga house ending guti na·simangna ian success ong·e on·kuachimne house guti na·simangna anga success ong·e on·kuachim ripeng dikgipa na·simang. Naprete da·alo na·simangna gutirangko tarie ra·baha, indigimnade. Da·o je jerangko on·na miksong ian salsa, salgni, salgittam, salbri, na·simang sagipa success ong·jade, gnigipao, gnigipa success ong·jade, gittamgipa success ong·jade, brigipao dake na·simangna gutirangko tarie ra·bane. Handegimna da·o joljol je formula-rangko on·na miksonge niangskana mo. Da·alona miksonggipa number-de baita baita ong·e ian. Da·alona miksonggipade ian baitarangde ong·enga ian. 6-ni gita aro ian 6-ni gita, 6-ni gita aro ian 6-ni gita ian baita ong·e mingsade ian. 5-ni gita aro ian 6-ni gita, 5-ni gita aro ian 8-ni gita aro ian 3-ni gitane. Ia 6-ni gita, 5-ni gita, aro 5-ni gita, 8-ni gita, 3-ni gita, 3-ni gita niagan baitarang on·na miksonge, baitako on·na miksonge niangskana mo. Ia 6 aro 5 aro 8 aro 3 niagan na·simangna baita baita number-rangko on·na miksonge niangskana mo. Handegimna 6-niko niangskana mo. 6-niko kal·genchimode ian baitako kal·na gita, 6-niko kal·genchimode ian 60, 60-ko ultagenchimode ian baita ong·ene, 60-ko ultagenchimode ian 06-ne. Aro mingsara baita ong·enga, mingsara ian 67 ong·enga ian, 67, 67-ko ultagenchimode ian baita ong·enga, 67-ko ultagenchimode ian 76 ga·akenga mo, 76. Iarango na·simang bario kal·batna nanga, iarango na·simang ia 67 number ming 06 number-ko kal·batbone. Baita baitako, ia 67 number ming ia 06 number-ko kal·batbone. Ia badbangkikoba na·simang 60 aro ia 76-koba gong 10 gong 5 ka·e kal·chapatchina mo. Iarango na·simang 67 number ming 06-ko number-ko kal·batbone. Kal·miting somai altue kal·na gita, man·na gita na·simang lekkarangoba note ka·e rakkibo, ong·jaode screenshot ka·e rakkibo. Mo je somaiba kal·miting somai altue kal·na man·na gita dakiming. Handegimna da·o joljol ian 5-niko niangskana. 5-niko niangskamo na·simangko request ka·na gita ska. Request ka·na gita ska. 5-niko niangskangba, na·simangko request ka·na gita sika. Jerangan angni channel gital mande ong·e napagenchim ong·ode na·simang subscribe ka·kuja ong·ode ian subscribe ka·e rakkipachina. Aro subscribe ka·kuja ong·ode na·simang subscribe ka·e rakkipachina. Mainanoba na·simangni ian subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·china aro ge·sa like-ko nang·ni ka·sanchinchi sikdepe donangpachina. Ge·sa like-ko ian ge·sa like-ko nang·ni ka·sanchinchi sikdepe donangpachina mo. Je somoiba video-ko upload ka·on nang·ni notification-na man·sona gita ian subscribe ka·e rakkibone. Indakemna da·al joljol ian 5-niko niangskana. 5-niko kal·genchimon na·simang baita kal·na gita, 52, 5-niko kal·genchimode ian 52, 52-ko oltagenchimode ian 25 ga·akamo. Aro mingsara baitong ian 57, 57-ko oltagenchimode ian 75 ga·akamo. Iarango na·simang badeo kal·batna, iarango na·simang badeo kal·batna ine 52 nambarmang, ia 75 nambarko kal·batna. Baita baitako ia 52-ming 75 nambarko kal·batbone. Ia bat bangki aro 57-koba na·simang 25-ba kal·ode kal·a gong 10 gong 5 ra·e kal·chapatchi namo. Basakobade sokba jasenrikba nambarangsa kal·ata ian. Kal·batna nanggipade na·simang 52 nambarmang, ia 75 nambarko kal·batbone. Bat bangki 57 aro 25-ba na·simang gong 10 gong 5 ra·chape kal·patchina. Indakemna da·al joljol ian 8-niko niangskana mo. 8-niko kal·genchimon na·simang baita kal·na gita, 8-niko kal·genchimode ian 08, iako 08-ko oltagenchimode baita ga·akana 80 ga·aka ian mo. 80. Aro mingsara baitong·e, mingsara ian 89 ga·akane 89, aro 89-ko oltagenchimode ian baita ga·akana, ian 98 ga·akane. Iarango na·simang badeo kal·batnang, iarango na·simang ia 89 nambarmang, ia 80 nambarko kal·batbone. Baita baitako, ia 89 nambarmang, ia 80 nambarko kal·batbone. Ia bat bangkikoba na·simang 80 aro ia 98-koba na·simang kal·ode kal·a gong 10 ba gong 5 ka·e kal·chapatchi namo. Basakobade sokba jasenrikba nambarangsa kal·ata ian. Ia kal·batna nanggipade 08-mang ia, ong·ja, ia 89-mang na·simang ia 80 nambarko kal·patchi namo. Basakobade sokba jasenrikba nambarangsa kal·ata ian. Indakemna bat bangkikoba na·song 08 aro 98-koba na·simang kal·ode kal·a gong 10 gong 5 ka·e kal·chapatchi namo. Indakemna da·o last ian 3-niko niangskana mo. 3-niko kal·genchimode baita ong·engana, 3-niko kal·genchimode ian 35. 3-niko kal·genchimode 35, 35 oltagenchimode baita 53 ga·akamo ian. Minggipinara baita ong·engana ian 37. 37-ko oltagenchimode ian baita ga·aka 73 ga·akamo. Iarango na·simang badeo kal·batnangani, iarango na·simang 35 nambarmang, ia 35 nambarmang ia 73 nambarko kal·batbone. Baita baitako, ia 35 nambarmang 73 nambarko kal·batbone. Ia 37-koba na·simang, 37 aro 53-koba na·simang bat bangkikoba, 37 aro 53-ko na·simang gong 10 gong 5 ra·chape kal·patchi namo. Basakobade sokba jasenrikba nambarangsa kal·ata ian. Kal·batna nanggipade 35 nambarmang ia 73 nambarkosan kal·batebo ripengrang ne. Indakemna da·al joljol, jerangan house ending kal·na namnikgenma, house ending baitako choose ka·na, badiako choose ka·na, ma first-o ian 84-ba nektai choose ka·genma, ma second-o double 9-ba nektai ian choose ka·genma, da·o house ending baitako choose ka·na niangskana mo. House ending kal·genchimode na·simang baita kal·na gita, house ending kal·genchimode ian, house ending kal·genchimode na·simang baita kal·na gita ian 8 aro mingsara, 8 aro ian 3, 8 aro 3 ian 4 ne. Ia 8 aro 3, 4 nambarko na·simang minggittam nambarko house-o done kal·atgenma, ma ending-o done kal·atgenma na·simangni ska na·simang namnikao ne. Ia 8 aro 3-ko na·simang house-o done kal·a, ma ending-o done kal·a, mane 8 aro 3 aro 4 nambarko ne. House-o done kal·atgenma, ma ending-o done kal·atgenma na·simangni ska na·simang namnikao ne. Iarangko na·simang 38, 83 dake kal·bo, 34, 43 dakeba na·simang kal·bo ne, kal·taina gita man·gen mo. Ianikoba na·simang single number-ko 56, 65 dakeba na·simang tarie kal·bo, crossing line-ko tarie kal·na gita man·gen. Ian 83, 38 dakeba na·simang kal·bo. Ianiko kal·jagenchim na·simang. 36, 63 dakeba kal·bo. 58, 85 dakeba na·simang crossing line-ko tarie kal·na gita man·gen mo. 53 dakeba, 68, 86 dakeba na·simang crossing line-ko tarie kal·na gita man·gen. Single number-oniko na·simang, jerangko single number on·a, iarangko na·simang. Number bang·en, number bang·e, agre bang·a, agre ong·chim na·simang single number-ko tarie kal·na gita man·gen mo. Indakemna na·simangko ian 12 tarikni, ian 12 tarikni agonin mai sal ga·akana ian, Sonibar sal ga·akamo jekagondi Sonibar sal, 12 club mo. Ian 12 club ga·akamo, jekagondi ian 12 club, 12 club-ni ian result ong·enge. 12 club-ni ian video ong·e ripengrang ne, result ong·jamo. 12 club-ni ian video ong·enge. Jekonagoni 12 club mo ian Sonibar sal, 12 club ong·gen mairokom ong·jagen, mairokom ong·jagen ian kal·animo. Ma success ong·gen, ma success ong·jagen, ma ian 12 club ia Sonibar salni ma, abetrang kal·ongbatamo. Ian 8 aro 3, 4 dakgipa sok kal·ongbatamo. Ian pang 5 dakgiparangso 12 club number-ode kal·ongbata. Indakemna na·simang mitela na·simangko video-ko chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitelamo.